Komisaun Funsaun Públiku halo tomada de pose ba rejime profisionais administrasaun públiku na'in-sira. Serimónia tomada pose ba rejime profisionais administrasaun públiku na'in-sira ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas, Dili, tersa-feira, loron 20 fulan Setembru tinan 2022. Funsionáriu sira ne'ebé mak simu tomada pose ne'e mai husi ministériu ho área espesialidade, husi Ministériu Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Ministériu Planeamentu Ordenamentu, Ministériu Agrikultura no Peskas, MKE, IAD, no Ministériu Justisa, área terras propriedades. Komisáriu Komisaun Funsaun Públiku, Carmeneza dos Santos Monteiro, iha entrevista hateten, ho pozisaun sira-ne'e ajuda governu no Estadu halo atendimentu efisiénsia, efikásia no profisionál iha sira-nia área ida-idak. Ita-boot sira hotu hatene katak iha Timor la iha ema Timor ida ne'ebé iha títulu ba rai. Ita espera katak ho vaga sira-ne'e loke, ho profisionál sira ne'ebé ho matenek, bele ajuda instituisaun governu atu asegura katak hahú ona iha títulu ba rai ba sidadaun sira. No ha'u espera katak aban-bainrua kuandu regra iha ona, ema hotu-hotu, sidadaun Timor hotu bele iha asesu ba rai pedasu, hodi bele iha uma, no mós bele hala'o sira-nia moris. Iha mós atividade, iha mós pozisaun sira seluk, hanesan iha peska no akuáriu. Ita-boot sira hatene katak 30% husi populasaun moris husi bee no peska. Ita espera katak ho pozisaun ida-ne'e, sira bele apoiu Ministériu Agrikultura atu bele hadi'a polítika jestaun peska no mós akuakultura ninian, hodi bele kria atividade ekonómika no kria servisu ba joven sira. Iha mós área makroekonómika no mós ba asesaun ba organizasaun rejionál hanesan ASEAN, no mós organizasaun mundiál hanesan Organizasaun Mundiál ba Komérsiu, the World Trade Organization. Ita-nia esperansa, ho pozisaun ida-ne'e bele ajuda governu hodi fihir vantajen no desvantajen sira husi asesu ba organizasaun sira-ne'e, no mós oinsá atu foti vantajen husi instituisaun sira-ne'e hodi bele hadi'a dezenvolvimentu iha rai-laran. Entretantu, emposada Ana Maria Pereira Carvalho sente orgullu tanba bele hola parte ona iha emposada ida no bele kontribui ba governu nia polítika iha transparénsia no kredibilidade. Instituisaun tanba bele parte emposada, bele kontribui ba polítika governu, kredibilidade, transparénsia, mostra ke atu serve governu. Ker toka ini saiba profisionál sénior mai serve polítika governu. Reportajen Febriana dos Santos, Jonas Martins, Televizaun Timor Post.